Hi friends, welcome to my channel Odia Flavours by Madhu. ଆସନ୍ତୁ, ଆଜି ବନେଇବା ଅଟାର ଗୋଟେ ହେଲ୍ଦି ରେସିପି। ଅଟାର ହେଲ୍ଦି ରେସିପି ବନେଇବା ପାଇଁ ଫାଷ୍ଟ ଆମେ ନେଇଯାଇଛେ 1 କପ୍ ଅଟା। ଏବେ ପକେଇଦେଲେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଲୁଣ। 1 କପ୍ ପାଣି ନେଇଯିବା। ଦେଖିକି ଆମେ ଅଳ୍ପ ଟିକେ ଟିକେ ପାଣି ଦେଇକି ଗୋଟେ ଡୋ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା। ଏଇଭଳି ଭାବେ ଯେମିତି ଆମର ରୁଟି ଚକଟା ହୁଏ, ସେଇଭଳି ଭାବେ ଆମେ ଅଟାକୁ ଚକଟିକି ଲାଷ୍ଟକୁ ଆଉ ଟିକେ ଅଳ୍ପ ତେଲ ପକେଇଦେବା। ତେଲ ପକେଇଲେ କ'ଣ ହେବ, ଅଟାଟା ଆମର ସଫ୍ଟ ରହିବ। ସେଥିପାଇଁ ଅଟା ଚକଟା ସରିଲା ପରେ ଲାଷ୍ଟକୁ ଆମେ ଅଳ୍ପ 1 ସ୍ପୁନ୍ ତେଲ ଦେଇକି ଭଲ ଭାବେ ଚକଟିକି ଆକୁ କ'ଣ କରିବା, ଆମେ ଏଇଭଳି ଭାବେ ପୁରା ନରମ ଡୋ ବନେଇବା। ଏତେ ବି ନରମ ନାହିଁ, ଯେମିତି ଆମର ରୁଟି ହୁଏ, ସେଇଭଳି ଭାବେ ଆମେ ଡୋଟା ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା। ଏବେ ଆକୁ ଘୋଡ଼େଇକି ରଖିଦେଲେ। ଘୋଡ଼େଇ ରଖି ସାରିଲା ପରେ ଏବେ କ'ଣ କରିଛେ, ଆମେ ନେଇଯାଇଥିଲେ ବନ୍ଧାକୋବି, ଟିକେ କାଟିକି ନେଇଯାଇଥିଲେ, ଗୋଟେ ପିଆଜ ବି ଆମେ ଏମିତି ଚୁନ ଚୁନ କରି କାଟି ନେଇଯାଇଥିଲେ। ସେଥିରେ ପକେଇଦେବା ଗୋଟେ ଗାଜର। ଏବେ ଦେଇଦେବା କିଛି ସୁଇଟ୍ କର୍ନ। ଏବେ ଆମେ ଗୋଟେ କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍କୁ ଦେଇଦେବା। ଯିଏ ଯେକୌଣସି ପରିବା ବା ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ଖାଇବାକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତି, ସେଇ ସବୁ ପକେଇ ପାରିବେ, କିଛି ନାହିଁ। ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆମେ 1 ସ୍ପୁନ୍ ପକେଇଦେଲେ ଗୋଲମରିଚ ଗୁଣ୍ଡ। ଏବେ ପକେଇଦେଲେ ଆମେ ୟା ଦେହରେ ଟିକେ ପେରି ପେରି ମସଲାର 1 ସ୍ପୁନ୍ ପକେଇ ଦେଇଛେ। ଏବେ ଆର ଟିକେ ସ୍ୱାଦ ଟିକେ ବଢ଼ିବା ପାଇଁ ଟିକେ ପକେଇଦେଲେ ଅରେଗାନୋ। ଆଉ ଟିକେ ରାଗ ଫ୍ଲେଭର ଆସିବା ପାଇଁ ଏବେ ପକେଇଦେଲେ ଟିକେ ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ। ଚିଲି ଫ୍ଲେକ୍ସ ପକେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏବେ ପକେଇଦେବା, ଆଉ ଟିକେ ଆମେ ପକେଇଦେବା ଏବେ ଚିଲି ସସ୍ ଆଉ ଟମାଟୋ ସସ୍, ପକେଇକି ଭଲ ଭାବେ ଗୋଳେଇ ଦେବା। ଏବେ ଆଉ ଟିକେ ଆମର ସ୍ୱାଦ ପାଇଁ ଟିକେ ଲୁଣ ପକେଇକି ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଟିକେ ଆମେ ମାଓନିସ୍ ପକେଇଦେବା। ମାଓନିସ୍ ଆମେ 1.5 ସ୍ପୁନ୍ ପକେଇକି ଆକୁ ଭଲ ଭାବେ ଗୋଳେଇ ଦେବା। ଯେମିତି ଆମର ଭଲ ଭାବେ ମିଶିଯିବ, ସେଇଭଳି ଭାବେ ଆକୁ ଭଲ ଭାବେ ଆମକୁ ଗୋଳେଇ ଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସେ ଆମର ଗୋଳେଇ ବି ହେଇଯାଇଛି। ଆକୁ ଏମିତି କଞ୍ଚାରେ ବି ଆମେ ସାଲାଡ଼ କରିକି ଖାଇପାରିବା, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗିବ। ଏମିତି ଥରେ ନିଶ୍ଚୟ ସାଲାଡ଼ କରିକି ଖାଇବେ, ଦେଖିବେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗେ ଏମିତିଟା। ଏବେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏବେ ଆମେ ଗୋଳେଇକି ତାକୁ କ'ଣ କଲେ, ଗୋଟେ ସାଇଡ଼କୁ ରଖିଦେବା। ଏବେ ନେଇଯାଇଛେ ଆମେ କିଛି ରସୁଣକୁ, ଗ୍ରେଟେଡ଼ କରି ନେଇଯାଇଛେ, ଧଣିଆ ପତ୍ରକୁ ଆମେ ଛେଚିକି ରଖିଦେଇଛେ। ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆମେ 5-10 ମିନିଟ୍ ପରେ ଏବେ ଆମେ ଡୋକୁ ଯେଉଁ ଘୋଡ଼େଇକି ରଖିଦେଇଥିଲେ ଅଟା ଚକଟା, ଆକୁ ଭଲ ଭାବେ ଆଉ ଟିକେ ଚକଟି, ବହୁତ ସଫ୍ଟ ହେଇଯାଇଛି। ଆକୁ କ'ଣ କରିବା, ହାତରେ ଏଇଭଳି ଭାବେ ଆମେ ଗୁଳା କରିଦେବା। ଟିକେ ଆମେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଗୁଳା, ରୁଟି ଠାରୁ ଟିକେ ଆମେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଗୁଳା କରିଛେ। ଚାରିଟା ଡୋ ଆମେ ବନେଇଦେଲେ। ବନେଇ ଦେଇକି ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଗୋଟେ ବେଲଣା ଚକି ନେଇଯିବା। ବେଲଣା ଚକିରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଏବେ ଅଟା ଟିକେ ପକେଇକି ଆମେ ଯେମିତି ଆମେ ପୁରୀ ସାଇଜ୍ର ବେଲିବା। ଆକୁ ଏତେ ବି ଆମେ ବଡ଼ କରିବାନି, ଯେମିତି ଆମର ପୁରୀ ବେଲା ହୁଏ, ପୁରୀଠୁ ଟିକେ ଆମେ ବଡ଼ କରିବା। କାହିଁକିନା ମୋଟା ନ ରଖିଲେ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ଦେବା, ସେ କ'ଣ କରିବ, ଫାଟିଯିବ। ସେଥିପାଇଁ ଏତେ ଆକୁ ପତଳା ନ କରିକି ଆମେ ମୋଟା ମୋଟା ହିଁ ବେଲିବା। ଦେଖାଯାଉଛି କିନ୍ତୁ ବଡ଼ ତ ପୁରୀ ଠାରୁ, ପୁରୀର ସେପ୍ ହିଁ ହେଇଛି। ଏମିତି ଆମେ ଗୋଲ ଗୋଲ କରିକି ବେଲିକି ରଖିଦେବା। ଆମେ ଚାରିଟାକୁ ଏମିତି ବେଲିକି ନେଇଯାଇଛେ। ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆକୁ ସାଇଡ଼୍ କରିଦେଲେ। ଆଗରୁ ଆମେ ଯେଉଁ ଗୋଳେଇକି ରଖିଥିଲେ ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସକୁ, ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆମେ ଷ୍ଟଫିଂ ଦେବା। ଏଇଭଳି ଭାବେ ଆମେ ଏବେ ଗୋଟେ ଆମେ ବନେଇ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏବେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଉ ଗୋଟେ ଆମେ ଷ୍ଟଫିଂ ଦେବା। ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ବେଶୀ ଦେଲେ ଖାଇବାକୁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିବ। ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆର ଆଉ ଟିକେ ଫ୍ଲେଭର ବଢ଼ିବା ପାଇଁ ଆ ଦେହରେ ଆମେ ଟିକେ ମାଓନିସ୍ ଦେଇଦେବା। ମାଓନିସ୍ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଖାଇବାକୁ ଭଲ ଲାଗେ ଦେଇପାରିବେ, ନହେଲେ ଆକୁ ସ୍କିପ୍ କରିଦେବେ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ଏମିତି ଖାଲି ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ ଦେଇକି ଖାଇଲେ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିବ। ଆମେ ଆର ଟିକେ ସ୍ୱାଦ ବଢ଼ିବା ପାଇଁ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ମାଓନିସ୍ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଛି। ଏଇଭଳି ଭାବେ ଆମେ ଯେମିତି ଆମର ରୁଟି ଗୋଳା ହୁଏ, ସେଇଭଳି ଭାବେ ଆକୁ ଭଲ ଭାବେ ଦାବିକିରି ଏମିତି କ'ଣ କରିବା, ଗୋଟେ ଆମେ ଗୋଲ ଡୋ ବନେଇକି ରଖିଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ, ଯେମିତି ଆମର ରୁଟି ବେଲା ହୁଏ, ସେଇଭଳି ଭାବେ ଏମିତି ଆମେ ଗୁଳା କଲେ। ଏବେ ଆଉ ଥରେ ମୁଁ ଗୋଟେ କରିକି ଦେଖାଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଗେ ଆମେ ଗୋଟେ ଆମେ ଯେଉଁ ବେଲିଥିଲେ ରୁଟି, ସେ ରୁଟି ନେଇଯିବା। ତାପରେ ଆମେ ଦେଇଦେବା ଭେଜିଟେବୁଲ୍ସ, ତାପରେ ଆମେ ଦେଇଦେବା ମାଓନିସ୍। ମାଓନିସ୍ ଦେଇକିରି ଏମିତି ଆମେ ଭଲ ଭାବେ ମୋଡ଼ିକି ଗୋଟେ ଡୋ ଯେମିତି ହୁଏ, ସେଇଭଳି ଭାବେ ଡୋ ଆମେ କରିଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସେ ଆମର। ଏହିଭଳି ଭାବେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଟିକେ ଦାବି ଦେବା, ନହେଲେ ଆମର ଫାଟିଯିବ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏବେ ଆମର ଚାରିଟା ଡୋ ପୁରା ଡୋ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛି। ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆ ପଛରେ ଆମେ ପାଣି ଟିକେ ଲଗେଇଦେବା। ପାଣି ଲଗେଇଦେଲେ କ'ଣ ହେବ, ଆମେ ଯେତେବେଳେ ତାୱାରେ ସେକିବା, ତାୱାରେ ଭଲସେ ଲାଗିକି ରହିବ। ଆମେ ଟିକେ ବେଶୀ ପାଣି ଦେବା, ନହେଲେ ଆମର ତାୱାରୁ ଗଳି ପଡ଼ିବ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏମିତି ଆମେ ପାଣି ଦେଇଦେଲେ ସେ ଭଲସେ ପୁରା ଚିପକି ହେଇ ରହିବ। ଏବେ ଆମେ ଗ୍ୟାସ୍ ଅନ୍ କରିବା। ଗ୍ୟାସ୍ ଅନ୍ କରିକି ଗୋଟେ ତାୱା ବସେଇବା। ନନଷ୍ଟିକ୍ ଠାରୁ ଯଦି ଲୁହା ତାୱା ଥିବ, ତାଠୁ ବଢ଼ିଆ ହେବ। ଲୁହା ତାୱା ଦେଲେ କ'ଣ ହେବ, ସେ ଭଲସେ ପୁରା ଲାଖିକି ରହିବ। ଏଇଭଳି ଭାବେ ଆମେ ଚାରିଟା ଡୋକୁ ଦେଇକିରି ଆକୁ କ'ଣ କରିବା, ଆମେ ସିମ୍‌ରେ ଟିକେ ବସେଇବା, ତାପରେ ଆମେ ହାଇ ଫ୍ଲେମ୍‌ରେ ବସେଇବା। ପାଖାପାଖି ସିମ୍‌ରେ ଆମେ 2ରୁ 3 ମିନିଟ୍ ଦେଇଦେବା। ତାପରେ କ'ଣ କରିବା, ଆମେ ଓଲଟେଇ ଦେବା ଏମିତି ତାୱାକୁ। ଏମିତି ଓଲଟେଇ ଦେଲେ କ'ଣ ହେବ, ଆମର ରୁଟି ଭଲସେ ପୋଡ଼ିଯିବ। ତାୱାରେ ଯଦି ନ ପୋଡ଼ି ପାରୁଛନ୍ତି, ଏବେ ଆର ଆଉ ଗୋଟେ ଆମେ ଡିଜାଇନ୍ ଦେବା ପାଇଁ ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆମର ଦେଖନ୍ତୁ, ଆମେ ଯେଉଁଥିରେ ପୁରୀ ଛଣା ହୁଏ, ସେଇଥିରେ ଆମେ ଛାଣିବା ନା, ଏଥିରେ ଆମେ ପୋଡ଼ିବା। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏମିତି ପୋଡ଼ିଲେ କ'ଣ ହେବ, ତାର ଗୋଟେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସେ ଡିଜାଇନ୍ ଆସିଯିବ। ଦେଖନ୍ତୁ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସେ ଆମର ପୁରା ହେଇଯାଇଛି। ପୁରା ବଢ଼ିଆ ସେ ପୁରା ସଫ୍ଟ ଆଉ ପୁରା କଡ଼କ। ଖାଇଲେ ବହୁତ କଡ଼କ ଲାଗିବ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗେ ବି। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଭଳି ଭାବେ ଆମେ ଭଲସେ ଟିକେ ସେକିଦେବା। ସେକିଦେଲେ କ'ଣ ହେବ, ଆମର ତଳପଟ ଟିକେ ଯେଉଁ ମୋଟା ଥିଲା, ସେଇଟା କ'ଣ ହେବ, ଭଲସେ ସିଝିଯିବ। ଯଦି ଆମେ ଅଳ୍ପ ଟିକେ ତାକୁ ସେକିଲେ, ଆମର ଭିତରୁ କଞ୍ଚା ରହିବ, ଖାଇବାକୁ ବିଲକୁଲ ଭଲ ଲାଗିବ ନା। ଦେଖନ୍ତୁ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସେ ଆମର ସେକି ହେଇଯାଇଛି। ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆମେ ଗୋଟେ ବାଉଲ ନେଇଯିବା। ବାଉଲରେ ଆମେ ଗୋଟେ ବଟର ପକେଇକି ତାକୁ ଗରମ କରିକି, ଆମେ ରସୁଣ ଧନିଆ ପତ୍ର ଛେଚିକି ରଖିଥିଲେ, ତା ଦେହରେ ଆମେ ବଟରକୁ ଦେଇଦେବା। ଦେଇକି କ'ଣ କରିବା, ଏବେ ଆମେ ପ୍ଲେଟକୁ କାଢ଼ିକି ନେଇଯାଇଛେ। ପ୍ଲେଟରେ କାଢ଼ିକି ରଖିଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆକୁ କ'ଣ କରିବା, ଗରମ ଗରମ ଆମେ ବଟର, ଧନିଆ ପତ୍ରର ଯେଉଁ ଛେଚା, ଗ୍ରେଟେଡ୍ କରିକି ରଖିଥିବା ରସୁଣକୁ ଭଲ ଭାବେ ବଟର ସହିତ ମିଶେଇକି ଆକୁ ଲଗେଇବା। ଦେଖନ୍ତୁ, ଆକୁ ପୁରା ଗରମ ଗରମ ହିଁ ଲଗେଇଲେ ଆର କଲର୍ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆସିବ, ଦେଖିବାକୁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିବ, ଖାଇବାକୁ ବି ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗିବ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏବେ ଆମେ ସାଇଡ଼୍ କରିଦେଇଛେ। ସାଇଡ଼୍ କରିକି ଏବେ ନେଇଯିବା ଆମେ। କେତେ ବଢ଼ିଆ ସେ ପୁରା ଆସିଯାଇଛି ଆର କଲର୍ ଆଉ ଲୁକ୍‌ଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେଖାଯାଉଛି। ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆମେ ଗୋଟେ ଏବେ ଆ ଦେହରେ ବଟର, ଧନିଆ ପତ୍ରର ଛେଚା, ଗ୍ରେଟେଡ୍ କରି ରଖିଥିବା ରସୁଣକୁ ଭଲ ଭାବେ ଆକୁ ମାସ୍ କରିଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏଇଭଳି ଭାବେ ଲଗେଇଲେ କ'ଣ ହେବ, ଆର ଫ୍ଲେଭର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆସିବ, ଖାଇବାକୁ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗିବ। ଦେଖନ୍ତୁ, ଏମିତି ବଟର ଟିକେ ଅଧିକ ଲଗେଇଲେ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗିବ। ଆକୁ ଗରମ ଗରମ ହିଁ ଖାଇବେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିବ। ଗୋଟେ ଖାଇଲେ ପେଟ ପୁରା ଫୁଲ୍। ଏବେ ଆମର ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛି। ଦେଖନ୍ତୁ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସେ କଲର୍ ବି ଆସିଯାଇଛି। ଏବେ ଆକୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, କାଟିକି ଦେଖିବା ଏବେ ଆମର ଭିତରୁ ସିଝିଛି କି ନାହିଁ। ଦେଖନ୍ତୁ, ମୁଁ ଗୋଟେ କାଟିକି ଦେଖୁଛି। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସେ ପୁରା ଆମର ସିଝିକି ପୁରା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛି। ଏବେ କ'ଣ କରିବା, ଆକୁ ଟେଷ୍ଟ କରିବା, ଦେଖିବା କେମିତି ଲାଗୁଛି। ନିଶ୍ଚୟ ଥରେ ଘରେ ୟାକୁ ବନେଇବେ। ଯଦି ଭଲ ଲାଗିଲା, ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନିଶ୍ଚୟ କରିବେ।